دو پرندے ہک آلھنے چ بیٹھے ہن۔ شکاری آیا، اس تیر ماریا۔ ہک نوں انج دا تیر لگا کہ کوئی حصہ اس دا کدائیں ونج پیا، کوئی حصہ اس دا کدائیں ونج پیا، تے ہک دی صرف کھبلاٹ زخمی ہوئی۔ او آلھنے چوں اڈ کے شاخ تے بیٹھا ہے، چونج نال اپنا پر چا کے اس زخم توں خون صاف کر رہیا ہے۔ شکاری اس انتظار اچ ہے کہ پرندہ تلے نہیں آیا، تیر وی میرا لگ گیا ہے۔ جدوں او کول آیا ہے، او زخمی پرندہ اڈیا ہے تے اس دی کمان تے بہہ رہیا ہے۔ او آہدا اے، انج تاں کدی نہیں ہویا کہ پرندہ خود آ کے کمان تے بہہ رہوے۔ میں شکاری ہاں، تینوں پتہ نہیں؟ آہدا، مینوں پتہ ہے، میں تیرے نال ہک گل کرنی ہے۔ کیہڑی؟ کہ شکاری ہاؤں، غریباں نوں اڈا کے تیر ماریں ہا۔ شکاری ہاؤں، غریباں نوں اڈا کے تیر ماریں ہا، نہ انج بکل دے وچ سانوں لکا کے تیر ماریں ہا۔ پتہ ہے، توں انج کر، ایہہ کی کر رہیا ہیں؟ تے میں اپنے زخماں تے پٹیاں بنھدا پیاں۔ شکاری آہدا ہے، پچھے بنھ لئیں پٹیاں زخماں تے، میرا خواب نہ دے، تعبیر تاں دے۔ پچھے بنھ لئیں پٹیاں زخماں تے، میرا خواب نہ دے، تعبیر تاں دے۔ مینوں شیشہ ڈٹھیاں ہی سال پیا ہوندا ہے، مینوں ویکھن لڑھدے نیر تاں دے۔ تے جیویں پھڑکیا ہاؤں، انجے پھڑکیں نا، ایہا چھکن مینوں تصویر تاں دے۔ میری ہاشمی اجڑ کمان گئی ہے، توں مر نہ مر، میرا تیر تاں دے۔ پرندے دا جواب وی سننا۔ اس نے آلھنے آلی سائیڈ توں شاخاں دے پتے ہٹائے تے اس دا منظر سامنے ہے۔ اشارہ کر کے آہدا ہے، کیڈا کیتا ای ظلم غریباں تے، میں راہ گولاں یا گھر گولاں؟ کیڈا کیتا ای ظلم غریباں تے، میں راہ گولاں یا گھر گولاں؟ میں اجڑی سیج دے پھل گولاں، میں ہار سنگھار یا ور گولاں؟ اور میں ہاشمی گولاں سک وطناں دی، میں ہاشمی گولاں سک وطناں دی، میں چونج گولاں یا پر گولاں؟ تینوں اپنے تیر دی پے گئی اے، اوہدا دھڑ گولاں یا سر گولاں؟ مہربانی، بڑی نوازش۔ کہ کیڈا کیتا ای ظلم غریباں تے، کیڈا کیتا ای ظلم غریباں تے، میں راہ گولاں یا گھر گولاں؟ میں اجڑی سیج دے پھل گولاں، میں ہار سنگھار یا ور گولاں؟ میں ہاشمی گولاں سک وطناں دی، یا چونج گولاں یا پر گولاں؟ تینوں اپنے تیر دی پے گئی اے، میں دھڑ گولاں یا سر گولاں؟ چند شعر نظم دے سماعت فرماؤ کہ شالا کسے نوں کسے نال پیار نہ ہووے، جے پیار ہووے تاں مڑ بندہ غریب نہ ہووے، جے غریب ہووے تاں سجن توں دور نہ ہووے، جے دور ہووے تاں بیمار نہ ہووے۔ کوئی بیمار وی ہے، غریب وی ہے، پیار وی ہے، مجبور ہو کے سجن دے شہر وچ آیا ہے۔ اس نے آون دے نال اک سوال کیتا ہے۔ میں تہاڈی نذر کرساں کہ تیرے شہر دے وچ میں ہن آ کے لائین، توں پکھیاں نہ پٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ تیرے شہر دے وچ میں ہن آ کے لائین، توں پکھیاں نہ پٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ مینوں اپنی زلفاں دا قیدی بنا کے میرے پر نہ کٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ میری کچی کدھ اے، نماشیں جے ڈھہہ پئی، نشانی دبی گئی تاں میں رل نہ ویساں؟ میری کچی کدھ اے، نماشیں جے ڈھہہ پئی، نشانی دبی گئی تاں میں رل نہ ویساں؟ اولا جو کرنا ہے کیویں اوکھے سوکھے، میں کنڈے چھلیساں، کماناں بنیساں۔ او دھوئیں اچ اٹھیسی جو اکھیں ملیندا، او پھاندا چھکیسی تاں میں کے اکھیساں؟ او ضد پال ڈاڈھا ہے، میرے نال رس کے اتھائیں سٹ گھتیسی، میں وت کے کریساں؟ اسے پاروں بارش دا پانی کویلے میرے گھر نہ جھٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ کہ وگیا جو وینا ایں خدا دے حوالے، میری ہک ضروری جئی گل یاد رکھیں۔ کیہڑی گل؟ وگیا جو وینا ایں خدا دے حوالے، وگیا جو وینا ایں خدا دے حوالے، میری ہک ضروری جئی گل یاد رکھیں۔ جوانی دے وچ سب بھلیکھے وی ہوندن تے بچپن دا ہک ہک توں پل یاد رکھیں۔ جیہڑی جاہ تے کل تریہہ توں مر گئی شہزادی، او ون یاد رکھیں، او تھل یاد رکھیں، او ون یاد رکھیں، او تھل یاد رکھیں۔ راہگیر ظالم لٹیرے وی ہوندن، لٹی کے نہ ہٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کہ مینوں ہور کجھ نہیں چاہیدا۔ میرا توں سدیویں، تیرا میں سدیواں، ساڈے کان دنیا تے کائی شے نہ تھڑسی۔ میرا توں سدیویں، تیرا میں سدیواں، ساڈے کان دنیا تے کائی شے نہ تھڑسی۔ اے بس میرا مسئلہ ہے ترٹا ہویا دل، پچھے جڑسی بھاویں کدائیں نہ جڑسی۔ تیرے شالا ہوٹھاں توں ہاسے نہ مکن، تیرے شالا ہوٹھاں توں ہاسے نہ مکن، میری ہنج ودی بھاویں چولے تے لڑھسی۔ او ترٹا ہویا کوئی میرے دل دا شیشہ، کدائیں تیرے نازک دے پیراں نوں پڑسی۔ او مٹی دے اولے تے ببر وی ہوندن، توں چا کے نہ سٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، بڑی مہربانی۔ بڑی نوازش۔ کہ میرا توں سدیویں، تیرا میں سدیواں، ساڈے کان دنیا تے کائی شے نہ تھڑسی۔ اے بس میرا مسئلہ ہے، توں اس گل نوں چھڈ دے، میرا پچھے دل بھاویں جڑسی نہ جڑسی۔ تیرے شالا ہوٹھاں تے ہاسے نہ مکن، میری ہنج ودی بھاویں چولے تے لڑھسی۔ او ترٹا ہویا کوئی میرے دل دا شیشہ، کدائیں تیرے نازک جئے پیراں تے پڑسی۔ مٹی دے اولے تے ببر وی ہوندن، توں چا کے نہ سٹیں، میں ڈاڈھا غریب ہاں۔